Faytnakis qoyasha kuris, na edu programa sa aidut ke akmba yabe. Haqatam kata asa taka gabun pota, sata mangus kiso itki shi potsan bana kisteno, sata mangus kadante na, belacho zellek akurabaka, niskuka nakis kadante itki sakambesho, woguska atolsun bana kisteno. Bayim kisi faytni i golista harqu gaaxana ushkush kam kizabana, goba xaara faytni i golista, nakis nogusumba, yabus kiso, ushkush kizaba tatsuno, potsumba kisteno. Faytni i golisesta xooxaba nogus kizabano mahn qayamte, ushkush xooxan besho, oocuna potsumba kisteno. Mangusa tajet kebed pituka potsumba teno. Yisn beyona nasu kacuka shoboqon shegem kuba qara kan federal aqa qay wogu isitna fotum baka harqu dians kis diasu teno, eshkish kiba. Yes diatu kuba dians kis taqayte yisn ke bankis paykni qa ishkish nasan besh amtu kuba irkin teno. Kafi gardansu gobi maxal dansu qa akna namba haykin qa goba xaara paykni qa ena suna shibn teshkin nog saba nasabe yo. Paykni qa nasu ya su gaaxa kaba sa kurabana kozinte. Yes astu kuba gaaxana bitnus batoti kuba dian kacu was kis ekis dian kacuna kesan besh teno. Ish ochaba. Ocho beshi mo waqatacho mon katatalesh. Boono ageno getega ageno na wabe ara udo getega ara udo na katatale besh. Xeena xaabiyoocha boono wodemo boono gaawe dego boono ichemo ka. Wose saskamba faytn iqa nasnte epa mica nasubei. Kush nasan beshtena. Astu kuba gaaxana nti tabaka mirmara amtuki. Saata na kottnte. Tituki dodu nastin baka fotn baka ishkish amkuba genchu kalbusin batena maga tekikin batenta harqu katena irtutan ba yarbm shey fisika ato kiza. Yes micamba irto faytn iqa kai. Shifuka ye nasabeya. Ocan beshishkushen nogzabus kistatu sas micambana paykni qa baingis kalbnte. Markinga gaaxana ishkish yapan besh amtu kuba irkn bata. Ekiso ekis dian kacuna ekis kesan ba kurabana tatusnte. Kias bata matta juqu. Hashtoku ba kurabana teno. Eshkish kozaba. Yesko kiaska yabarqu ka gen chaqata. Baingis markinga paykni qa kalbnte. Eshkish nasan besha kurs bata irtan ba irta kaiba akurabano. Kozaba kisteno. Baingis paykni qa nasan besh amtu kuba irkn aqos kalban besh tatsaba. Di haisu boskiso. Baingish astu kuba gaaxa bitnu xam besh. Yabarquskis kisa qay kes kuba biraskis. Haisu boskis kucuka akuka yes micamba irtaskis. Aqa baikni qa sex wul shushki ba akurabana tatsaba kisteno. Yabu astu kuba gaaxa qoya shushku teno. Kizaba. Yabu shishkun, ya kiasuka dante sakaba bargta kizaba nogsna, aqa qesnte, shishkin dang teno, in kizaba. Bainkisi hasta yete skisi nasan besh qabalata tete nasis pota be, bainkisa hasta skisi ye gambeshte, wosu sasknte. Teno ingem yete hasta nasnte. Salamaka, ita sansite, san iskishte gizaba. Yesko irtas yesa wushkush tit kuba dian kach woskish pots weshifu kam. Maxal dansu kiasko isitna kasna qut kuba kurabana tatsaba. Dihan si woskiso. Yes micamba irtana wushkubato haqo amxu kuba irkin kalban besh wos sasna bakisteno. Xuggoche maceebete indeen ochi bixe gijjo tatona wa'e inichi bishagge qayo. Amocha gati gaata xuggochen maceehe xugge yaabachin boono shuwaani kiceeti gijjoon mulooche mulo giijjaacheete. Shichehu macee gaata ashirumo boonoshi giijjibeeto. Boono shuwaan boonoshi echiibeete mooyina obeetete ebino dubbiye taatona no yibbaata beeto mooyina obeetete Baingis paikinqa nasu gaaxanan tiitabaka. Maxal dansus taqiba. Kubin paikin koot is sis taqayte. Yissun akuraba. Goba caara paikin is akurabaka. Yesto astukuba gaaxo. Shishkinteno. Bainkis paikin iqa nassambeshi. Yabarqu diafaqayte dansutkiba bira. Markinga yete isuqaba nogu kizo. Yakutam huma bira ishkish dansaqata. Tam huma moittatena ishkish atsinkiba. Irtaseso ushkush maxal dansa kiaska dante. Ekiso nogin kiteno ishkish gemba. Ato xabagaruka bursansu koshuka xaballaka ushtamka uchu hektara turiye zaaxa. Teyaba umskiso koshtam bono gobi maxal dansu koshuka idnaku kotu i xususumbateno. Ato xaba tatsu dehans kis potan besho, dehan kac bos kiso genchuna asan besho tatsu sumbateno. Pitu mangu kizabateno aidutte nsana. Gobi matsal dansu koshuka idnaku kotu i haisu babi bab Alemayo Ambo ush mahmbosta, sakaba bergista garuka bursansuka koshta bate pa umu defu nakisa kalbusmbateno. Gama yes setaba shish defuna aidusish 2017 mara bergista garuka bursansuka koshtan bate pa umu so 255 hektara ziyata sakaba turu bata is koshtan beshi tatu atutabateno. Gama kosh boskiso yes santa setu kisaba koshta suna oite aqa yegaba koshu teknolojina gatsute koshuka umbu sharana tusu shishi nakis amkizaba genchu defu kabateno. Gama koshu golista koshu teknolojiskisa gatsute santa kesaba modela koshu babi nakis akurambesh bada koshu umiskis bato koshu teknolojina gatsutambeshi nakis amkizaba erknitin shishkisabteno mahamte yes garuka bursansuka koshu tukizaba um kach boskiso ushkush motka ushkush keskizaba nogu tususumba kisteno. Gobi matsal dansu haisu babi bab Tareqen Taddes ush mahmbosta koshtaba turu kiza kayo gem kizaba shunqi qaraka matsal dansusta umbu shara tustan beshi qwaya yab qaite koshu diahin bata ushkush wuqan beshi titu kizaba diahin kach boskiso genchuna ushkush aman beshi wosuna saskinba kisteno. Tustaba wunku kakayaba 20 otuskiska 11 eskuskisn betinqa zet otuka uchu eskuka sanabano gobi matsal dansu milisha i tususumbateno. Yes michamba ertano shifuka ispote qiyambeshi diahin kach boskiso ushkush idn hakuna ushkush kotnan besho wosuna saskinba kisteno. Mangusa nkyamaba gobi matsal dansu kyaskyamsu iqa akurabaka pitu manguna Tamrat Bai potsambateno. Kafi gardu gobi matsal dansuqa metsu matsala dansuka garduka yisintina dante wu'unkuba wu'uskis tegaba otuka eskuka sano. Wu'utaba 20 otuka 11 eskin betinqa gobi matsal dansu qitsukubaka gwampa irkinka sanaba tusun otuka ta eskuka sanaba is akurabano. Sanaba is akurabaka qwaya zet otuka uchu eskuka sanaba is akurabana gobi matsal dansu paikin milisha goigis i haisinkiba bab Haftam Qocciti maho. Bab Haftam Qocciti mahaba mica zet otuka uchu eskuka kyamaba nadaka Garamuji matsalqa akurabana mahamte 12 otuka yakku eskuka sansuish aidu tamkiyo gema. Gobi matsal dansusa haisinkiba bab Tareqen Taddes mahaba mica qitsukubakis wu'uskis nkuchuka sansaba otuka eskuka ushkus babusho sansaba kakusta watsa irkisa amuka wu'ut ntegaba otuka eskuka sansaba paik gwampaskiso woguso atsamte yegamba otuka eskuka sansuishi aiduto shishkisin amtamba akurabano maho. Sanaba otuka eskuka bab akurabakiso bab Taddes Mokkonen, bab Takkele Awakka, bab Fiqadu Yebbika otuka eskuka gobi matsal dansu haisinkiba bab Tareqen Taddes kuchuka komtego ushkus komtegba kakusta kyamaba Kafi gardu transporta kakudu diahin haisinkiba bab Zemed Andarikka gobi matsal dansu Biltsigina Parti eshkutkuba bab Puzayo Tasfai kyamo. Gobi matsal dansu Biltsigina Parti i moshkin liga 2017 mara bergi yisinna waca konferansa dansuna ama dansu seso moshkin kisa kalbusmbateno. Geta mangusa nkyamaba gobi matsal dansu kyaskyamsu iqa akurabaka pitu manguna Tamrat Bai shifuko fotsan bateno. Kafi gardu gobi matsal dansu Biltsigina Parti moshkin liga yisinna waca bergi dansusa gobi matsal dansu moshkin liga diahinsa niskukubakiso kyama basta dansusa amo. Dansuka kyamute nogusa behaba gobi matsal dansu Biltsigina Parti putnisa haisukuba bab Makkat Balai moshkinkis dansu bataka genchu bata watsa tatuso atso. Biltsigina Parti moshkin liga gwampa nakuskiso dansuka haisukubaka investimenta qwappa komishina haisukuba kyama basta 2017 mara bergi yisinna waca bergi riportasa moshkin liga goigis i haisinkibei keisinta Delech Worqiko defo. Moshkin hakkuta kayo getuka shengu tatsukubashi moshkinkis ushkus tatsuka bazinte ekna hakkutinte ushkus kesu diafa setukuba irtasn betinqa shuntiskiso mahabei keisinta Delech Worqi ush mahaba mica moshkinkisa aidutka genchukaba ushkus akurambeshi diahin hashtukiyo gema. Kafi gardu Decha matsal dansu qalu diahin bata wuqaba investeraskiska dante dansuno ama. Betin gabasta potanba qalus ishi diahin kach boskisho ushkush atsinkizaba gencho nakisa kalbusmbateno gema. Haqo mangusa nkyamaba Decha matsal dansu kyaskyamsu iqa akurabaka pitu manguna aidutte nsana. Decha matsal dansu haisu babi bab Wondu Addeme dansu sesta kyamute qalu kyamaba gulxu turu akurabesh qalu ashinkizaba yabka investeraskiso ushkush gatsutambeshi ushkush diahin potaba noguskis bata matsal dansu so qalusta iskyaman potaba noguskiso pitnte mahamte gwataka jaknka kyas tusaba qalu diahin bata wuqaba yabuskisa ushkush aidutambesho mahmba kisteno. Qalu so shishin kutuka diyahtute betin gabasta ispotan beshi matsal dansu kyas eka cuna kesan bateno gem mahn qayamte investeraka qwaya yabka ushkush wuqaba qarano diahinka ushkush sesan besho mahmba kisteno. Decha matsal dansu koshuka idnaku kotu diahin isittina i haisu babi bab Wondimu mahmbosta kyas ngi buqa akurte ushkush diahin besho mahamte koshuka wuqaba investeraskiso ushkush turno koshu diahin bata posuska umbu sharana ush tusam. Kafi gardu koshuka idnaku kotu diahin isittina haisu babi bab Moges Tekle mahmbosta koshu boskuso koshuka ushkush wogan beshi tasusamte idna kosta shadda yegan besho tasusmba kisteno. Dansu sesta kyamute investeraskiska qwaya yabka qaismba noguskis bato sansu astn dansu nika. Yes ziyata itkish potsinkite nakis akmba mangusa niskmba nakisteno. Niskuka nakiska dante itkis akm beshi yatsu woguna atsinkite qyahaba Nayi edu programaska dante itkis akm beshi woguska atulsinba nakisteno. Pait nakis qwaya shakuris.